Хальмгин Толһач Бату Хасиков «Җуңһар» мөстә бәәшңд Хальмг ик сурһулин оютнрла харһв. Харһлтын йовудт таңһчин министерствсин элчнртә сурһульчнрин төсвсин туск күүндвр тогтв. Седвәрин олнь тер саамдан көдлмшт орв гиҗ региона толһач келв. Онц оньг оютнрин «Хальмг түүрвәчнр» нерәдлһтә төсв соньмсулв. Тиигәд бидн энүнд дөң болхвидн гиҗ Бату Хасиков келв. Дәкәд болхла цуг арһ олзлҗ немр сурһуль суртн, цуг Әрәсән, нарт делкән марһаст болн фестивальмудт орлцтн гисн дуудвр кев. Целинн района толһач Эрдни Апиев ясвр кегдсн бичкдүдин искусствин школд одв. Ясврин көдлмш келн-улсин «Сойл» төсвәр күцәгдв. Шинрүлгдсн бичкдүдин искусствин школд багшнр сурһулин кабинетмүдт цуг кергтә мебельтә, техниктә болн көгҗмин зевсгтә кичәлмүд давулҗана. Өдгә цагт искусствин школд эврә концертн, хореографин ик зал, видеохәләвр бәәнә. Дәкәд болхла эрмдгтә болн арһ баһ улсин төлә бас сән таал тогтагдв. Эн җил Октябрьск район тогтад 45 җил болв. Бәәрн администрацд бүрдәгч комитет көдлҗәнә. Эднә тогтасн керг-үүлдврмүдин зураг РМО-н ахлач Басан Кубушаев батлв. Районд олн марһа, спортын керг-үүлдврмүд, соньн харһлтс, байрин үүлдврмүд давулгдхмн. Октябрьск район тогтад 45 өөн болснд нерәдгдсн белгин темдгин түрүн марһан эклв. Көдлмшиг туула сарин 31 күртл илгәҗ болҗана. Кемр сурврмуд бәәхлә, экранд үзҗәх телефоһар җиңнүлҗ медҗ чадҗанат. Элстд МЧС-ин өргн сурһуль давв. Кергтә дамшлтыг харсачнр «Җуңһар» мөстә бәәшңд давулв. Керг-үүлдврин һол күцлнь региона харсачнрин церглтин, түүмрәс саглһна харулчнрин болн цуг көдлҗәх улсин ямр нег аюлд хамцу күцәх керг даслһн болв. Керг-үүлдврин домгар мөстә бәәшңгин хойрдгч давхрт түүмр шатв. Диспетчерскин пультд көдлмшин нег бәәрнд түүмр эклв гисн зәңг ирв. Шатҗах һазрин аһу 48 дөрвлҗн метр һазр болв. Домгар спортын бәәшңд хойр күн бәәнә. Түүмр шатҗах һазрур Элстин түүмрәс харсдг подразделень һарч йовв. Ирсн түүмрчнр шатҗах бәәрнәс әмт харсҗ авхар шунцхав. Бәәшң дотр шатсн түүмрәс харсхин төлә газас болн унтанас харсдг багмуд көдлв. Оперативн көдлмшин ашт мөстә бәәшңгәс 10 күүг һарһҗ авв. Хойрдгч давхрин терзәр хойр күн шишлң давшур олзлҗ һарв. Иим аюл болсн цагт бийән бәрнә гидг берк, тиигәд аюл болсн цагла кех үүлдвриг эртәс дасх кергтә гиҗ мөстә бәәшңгин директор Александр Шахватов келв. Иим цагла харсачнрин келснд оньган өгч бийән бәрх кергтә болҗана. Шишлң операцд 65 күн, 15 тоота техник орлцв. Энүнә йовудт түүмрәс харсдг подразделеньмүд, Элстин экстренн церглтә болн администрацла кех көдлмш батлгдв. Бәәшңгин көдләчнр түүмр болн талдан чигн аюлла кех үүлдвриг чик кев, шатв гисн түүмриг цаглань унтрав. Эн сурһульд орлцсн орлцачнр эврә күцлән сәәнәр кев. Хальмгин школ чиләсн сурһульчнр орн-нутгин үүдәлтин ик сурһульд орҗ сурх шишлң орм авч чадҗана. Бакалавриатд, магистратурд, специалитетд кергтә цуг документиг таңһчин туризмин болн сойлын министерствур илгәх кергтә. Шишлң ормиг Гнесиных нертә Әрәсән көгҗмин академь болн Краснодарин государственн сойлын институт өгчәнә. Ямаран нег өвәрцин тускар ведомствин сайтд эс гиҗ профессиональн искусств, үүдәлт болн художественн сурһуль дөңндг әңгүр җиңнүлҗ медҗ болҗана. Әрәсән банкин шин аудиолекц өрк-бүлин мөңгиг яһҗ зуралхиг болн энүнә инвестиц яһҗ кехиг дасхҗана. Әрәсән банк финансин медрлд нерәдсн хойрдгч хураңһу мөңгн угаһар һарһв. Эн өрк-бүлин хазна формат шүүҗ авч, ухал уга хулд кедг, финансин таал хулдҗах улсас бийән саглдг, дәкәд болхла амр кевәр мөңгән акцд, облигацд болн талдан финансин арһ олзлҗ өскхиг дасхҗана. «Финансин сойл» контент мөңгн угаһар сайтас болһҗ авч болҗана. Әрәсән банк аудиолекц нүднә харан му улст финансин медрлиг үзх арһ өгч бәәхиг онц темдглҗәнә. Давсн хонгин эргцд Хальмгт коронавирусн инфекцәр 315 күн гемнв гиҗ лаборатори батлв. 34 күн эдгв, нег күн хорв. Эндр өдр инфекционн больницд 265 күн эмнлһ авчана, нәәмн күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс дөрвн күн ИВЛ аппаратар эмнүлҗәнә. Гертән 3405 күн бәәнә. Хальмгин приставмуд 64 сай үлү арслң мөңгиг бичкдүдин төлә некҗ авв. Бичкдүдин зөв харсҗах күцәгч кергүдт приставмуд онц оньг тусхана. Алимент өгх улсин туст өлг-эдин болн мөңгнә чаңһ неквр тәвгднә. Хальмгт давсн җиләс авн 618 өртә әмтнәс 170 сай үлү арслң мөңг авчах җалвас авгдв. Шин җиләс авн йоснд орҗах сольлтас иштә алимент күцц өгәд уга улс бас дааврла харһхмн. Кемр өртә күн урднь административн дааврла харһсн болхла, хөөннь уголовн халхар гемшәгдхмн. Хальмгин бәәрн күн хар тәмк хулдсн болн мөңгнә туст йос эвдв гиҗ гемшәгдв. Залу күн кладмен, талданар келхлә, хар тәмк заасн ормд тәвдг бәәсмн. Зарһ энүнд 5 җил түүрмд суух засг тәвв. Элстин хулд гүүлгдг бәәрнд өлг-эдин хулха кегдв. Магазинас 150 миңһн арслң мөңгнә цаһан мөңгәр кесн кегдлмүд хулха авв гиҗ эзн зәңглв. Полицейскүд маңһдуртнь хулха кев гиҗ гемшәгдҗәх күүг олҗ авв. Кисловодск балһснд давсн бөкчнрин секәтә дөрлдәнд «Кавказин олимпийск нәәлвр» гисн марһанд мана бөкчнр диилв. Марһанд Өмн болн Ар Кавказин федеральн округмудас болн орн-нутгин талдан регионмудас 400 һар спортсменмүд орлцв. Хальмг Таңһчас Элстин болн Көтчнрә района көвүд орлцв. Мана хамцу командт 50 чиңнүр күрәд уга спортсменмүд дунд алтн медаль Нимгир Багаев, 36 кил күрәд уга спортсменмүд дунд күрл медаль Церен Баваев шүүҗ авцхав.